ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱟᱛᱟᱝ ᱟᱠᱟᱫᱮ ᱠᱟᱨᱤᱵ 5-6 ᱢᱟᱹᱦᱱᱟᱹ ᱜᱟᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱟᱛᱟᱝ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱟᱛᱟᱝ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱠᱩᱞᱤᱧ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱟᱛᱟᱝ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮ? ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱦᱩ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱹᱞᱤᱥᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱢ ᱟᱞᱮ ᱟᱛᱟᱝ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮᱫ ᱢᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱹᱞᱤᱥᱤᱭᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱟᱢᱮᱢ ᱟᱛᱟᱝ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱢ ᱟᱛᱟᱝ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱨᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤᱢ ᱟᱛᱟᱝ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱟᱢᱮᱢ ᱯᱟᱸᱡᱟᱭᱮᱫᱮ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ? ᱟᱨ ᱟᱹᱛᱩ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱚᱸ, ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱚᱸ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱠᱚᱪᱟᱴᱚᱞᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱟᱛᱟᱝ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ, 6 ᱢᱟᱹᱦᱱᱟᱹ ᱜᱟᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚᱧ ᱟᱛᱟᱝ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱦᱤᱨᱤ ᱠᱚᱧ ᱦᱮᱡ ᱵᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ 1 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ 6 ᱢᱟᱥ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱧᱨᱮᱱ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱩᱣᱟᱹ, ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱚᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱩᱣᱟᱹ᱾ ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚᱵᱮᱱ ᱧᱤᱨ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ 6 ᱢᱟᱹᱦᱱᱟᱹ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱱᱟᱸᱰᱮ ᱞᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱜᱩᱨᱩ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱩᱨᱩ ᱴᱷᱮᱡ ᱞᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ? ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱤᱨ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱞᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱦᱤᱨᱤ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱤᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱩᱨᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱜᱟᱱᱮᱢ ᱫᱟᱬᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱞᱮᱫᱟ ᱟᱵᱮᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮ, 1.5 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ? 1.5 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱱᱚᱭᱴᱤ ᱜᱩᱨᱩ ᱴᱷᱮᱡ ᱫᱚᱧ ᱫᱟᱬᱟ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱱᱚᱭᱴᱤ ᱜᱩᱨᱩ ᱴᱷᱮᱡ ᱫᱟᱬᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱯᱷᱮᱨᱟᱣ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱢᱚᱡᱽ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ? ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹ, ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ? ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱛᱤ ᱢᱤᱫ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮ ᱵᱟᱭ ᱞᱟᱲᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱨᱮᱜᱮᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱴᱮᱫ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱟᱴᱮᱫ ᱨᱮᱜᱮᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱯᱟᱨᱠᱚᱢ ᱨᱮᱜᱮᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱤᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱹᱧ ᱠᱚᱪᱟᱴᱚᱞᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱚ ᱟᱛᱟᱝ ᱠᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱴᱷᱮᱡ ᱤᱧ ᱵᱚᱞᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱜᱚᱜᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱦᱟᱱᱦᱟᱨᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱜᱮᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱹᱫᱤᱧᱟ ᱵᱚᱞᱮ, "ᱮ ᱵᱟᱹᱦᱩ, ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ?" ᱟᱨ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱦᱟᱨᱚᱱ ᱟᱨ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱢᱟᱭ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱹᱫᱤᱧᱟ, ᱤᱥᱚᱨᱟᱜ ᱥᱟᱸᱫᱮᱥ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱜᱮᱭ ᱮᱢ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱹᱫᱤᱧᱟ ᱵᱚᱞᱮ, "ᱢᱟ, ᱤᱥᱚᱨ ᱟᱛᱟᱝ ᱮ ᱵᱮᱱ, ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱵᱟᱵᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾" ᱟᱨ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱪᱟᱞᱟᱣᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱛᱚᱨ ᱨᱮᱧ ᱡᱚᱜᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱨᱤᱧ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱪᱟᱞᱟᱣᱱᱟ᱾ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱶᱟᱭᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱞᱟᱹᱴᱩᱭᱤᱡ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱯᱮ ᱦᱟᱯᱮ ᱛᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱞᱤᱧ ᱡᱚᱢᱟ ᱟᱨ ᱞᱤᱧ ᱯᱨᱟᱨᱛᱷᱚᱱᱟ ᱞᱤᱧ ᱮᱦᱚᱵᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱤᱛᱤᱡᱚᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ, ᱡᱚᱢ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱠᱚᱭ ᱡᱚᱝᱟ᱾ ᱠᱚᱭ ᱡᱚᱝ ᱞᱤᱧ ᱟᱨᱚᱢᱵᱚ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱩᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱟᱨᱚᱢᱵᱚ ᱠᱮᱫᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱚᱢᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱹᱫᱤᱧᱟ, "ᱩᱢᱩᱠ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱯᱟᱥᱴᱚᱨ ᱛᱟᱠᱚ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾" ᱛᱚᱵᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, "ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱡᱚᱢᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱤᱨᱩᱜᱷᱩᱴᱩ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱞᱤᱫᱤᱧᱟ᱾" ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱠᱩ ᱧᱩᱛ ᱨᱮᱱ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱜᱮ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱯᱟᱥᱴᱚᱨ ᱠᱚ ᱛᱟᱠᱚ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱧᱟᱯᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮᱧ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, "ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱤᱧ ᱦᱤᱨᱤ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫᱟ᱾" ᱟᱫᱚᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣᱱᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱣᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱟᱱᱦᱟᱨᱤᱧ ᱛᱟᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱯᱟᱥᱴᱚᱨ ᱛᱟᱠᱚᱧ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱶ ᱜᱟᱯᱟᱞ ᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱚᱵᱮ ᱞᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱢᱩᱠ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱟᱛᱟᱝᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱜᱮ ᱯᱟᱥᱴᱚᱨ ᱛᱟᱠᱚ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱠᱷᱚᱡ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱟᱨ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱨᱮᱜᱮᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱛᱮ ᱨᱟᱪᱟ ᱛᱮ ᱦᱟᱹᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚᱠᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱤᱫᱤ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴᱤᱧ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱦᱚᱴᱚᱣᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱟᱹᱢᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱛᱮ ᱦᱚᱸᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱦᱚᱴᱚᱣᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱟᱹᱭ ᱰᱟᱝᱨᱟ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱᱟᱹ, ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚᱭ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱨᱟᱪᱟ ᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱭ ᱡᱚᱜ ᱮᱫᱟ, ᱟᱨᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱞᱤᱧ ᱟᱛᱟᱝ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱰᱷᱮᱨ ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱯᱨᱚᱢᱟᱱ ᱵᱤᱥᱣᱟᱹᱥ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱫᱟ᱾ 1.5 ᱞᱟᱠᱷ ᱜᱟᱱ ᱴᱟᱠᱟ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱜᱤ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱚᱴᱟ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱤᱧ ᱫᱟᱬᱟ ᱞᱮᱫᱟ, ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱧᱩᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱵᱤᱥᱣᱟᱹᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱟᱛᱟᱝ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱟᱵᱮᱱ ᱵᱮᱱ ᱟᱛᱟᱝ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱥᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱩᱱᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱟᱵᱮᱱ ᱵᱮᱱ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟ ᱠᱮᱫᱟ ᱚᱱᱟᱨᱮ? ᱵᱟᱝ, ᱮᱠᱟ 1 ᱴᱟᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱵᱤᱱᱟᱹ ᱨᱟᱱ ᱦᱚᱸ ᱨᱟᱱ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱫᱟ, ᱵᱤᱱᱟᱹ ᱨᱟᱱ ᱨᱮᱦᱮᱫ ᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱢᱚᱡᱽ ᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱦᱟᱹᱨᱤᱡ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱤᱱᱟᱹ ᱨᱟᱱ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱩᱨᱟᱭ ᱰᱟᱹᱵᱽᱨᱟᱹ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱟᱨ ᱯᱚᱨᱤᱥᱠᱟᱨ ᱞᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱮᱱᱟᱞᱤᱧ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱛᱤ ᱢᱤᱫ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱩᱱᱤ ᱞᱮᱠᱟᱜᱮ ᱚᱵᱚᱥᱛᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱤ ᱦᱚᱸ ᱠᱮᱴᱠᱮᱴᱮᱡ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱮᱵᱷᱮᱱ ᱧᱟᱢᱟᱹᱧ, ᱠᱮᱴᱠᱮᱴᱮᱡ ᱮᱵᱷᱮᱱ ᱧᱟᱢᱟ, ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱦᱟᱹᱥᱩᱭᱤᱫᱤᱧ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱤᱧ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱢᱟ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱚᱵᱚᱥᱛᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹᱧ ᱨᱟᱜ ᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱫᱟᱬᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱹᱨᱡᱟᱹᱜ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱢᱚᱡᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱟᱨᱟᱵᱟᱹᱨᱤ ᱠᱷᱚᱡ ᱟᱨ ᱵᱟᱨᱟᱵᱟᱹᱨᱤ ᱯᱚᱨᱤᱵᱚᱨᱛᱚᱱ ᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱮᱱᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱮᱱᱟᱞᱤᱧ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱛᱢᱟ ᱨᱮ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱨ ᱡᱟᱝᱞᱤ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱮᱱᱟ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ᱾ 1 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ 6 ᱢᱟᱥ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱡ ᱱᱟᱞᱮ, ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱡᱽ ᱞᱤᱧ, ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱫᱤᱱ ᱞᱤᱧ, ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱞᱤᱧ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱧᱚᱜ ᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱥᱴᱚᱨ ᱦᱚᱸᱭ ᱜᱚᱲᱚᱣᱟᱫ ᱞᱤᱧᱟᱹ, ᱟᱨ ᱡᱟᱜᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ, ᱟᱨ ᱤᱱᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱮ ᱪᱟᱥᱵᱟᱥ ᱱᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱦᱤᱞᱢᱤᱞ, ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱥᱩᱯᱩᱞᱟᱹᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱨᱟᱱ ᱨᱮᱦᱮᱫ ᱥᱮ ᱦᱟᱥᱯᱟᱛᱟᱞ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱷᱚᱨᱛᱤ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ? ᱮᱠᱟ ᱵᱟᱝ᱾ ᱮᱠᱟ ᱵᱟᱝ᱾ ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱝ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱦᱟᱹᱥᱩ, ᱫᱩᱨᱵᱚᱞ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱠᱚ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ, ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱵᱮᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ? ᱠᱚᱭ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ᱾ ᱠᱚᱭ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱮᱫ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱭ ᱡᱚᱝ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ? ᱮᱠᱟ ᱯᱩᱨᱟᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱵᱮᱱ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱵᱮᱱ ᱠᱚᱭ ᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱤᱥᱚᱨᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱵᱮᱱ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱧᱟᱢ, ᱧᱟᱢ᱾ ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲ, ᱟᱭᱢᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱤᱥᱟᱹᱭ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱯᱟᱸᱡᱟᱭᱮᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱭ ᱡᱚᱝ ᱨᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱷᱚᱨᱥᱟ᱾ ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱮᱱ ᱵᱮᱱ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱤᱥᱚᱨ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱭ ᱡᱚᱝ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ, ᱮᱠᱟ ᱯᱩᱨᱟᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱜᱚᱦᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱱᱩᱭ ᱢᱤᱥᱨᱟᱣᱟᱜ, ᱱᱩᱠᱤᱱᱟᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮ, ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱠᱟᱫ, ᱤᱥᱚᱨ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱟᱨᱮ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱨ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚ 1 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱟᱫᱷᱟ, 1.5 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱫᱤᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱠᱤᱱ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱠᱟᱣᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱢᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱵᱚᱛᱚᱨ᱾ ᱵᱟᱢ ᱥᱟᱦᱚᱥᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱮᱠᱟ ᱵᱟᱝ᱾ ᱵᱚᱛᱚᱨᱮᱢ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱵᱚᱛᱚᱨ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱵᱟᱢ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱮᱫᱟ? ᱵᱟᱝ᱾ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ᱾ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱮᱱ ᱢᱚᱛᱚᱡ ᱜᱮᱵᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱨᱮᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱤᱡ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱮᱜᱟᱨ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱥᱟᱶ ᱛᱮᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱚᱲᱟ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱢᱚᱛᱚᱡ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱᱟ, ᱡᱩᱨᱤ ᱯᱟᱹᱨᱤ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱢᱚᱛᱚᱡ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱟᱦᱟᱲᱟ ᱱᱩᱠᱤᱱᱟᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱢᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ, ᱡᱚᱭ ᱢᱟᱥᱤ ᱠᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱚᱦᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ᱾ ᱟᱢᱮᱱ᱾